ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 21። ዘከመ ቦአ እግዚእነ ኢየሩሳሌም። ወቀሪቦ ኢየሩሳሌም በጽሐ ቤተ ፋጌ እንተ ገቦ ደብረ ዘይት። ወእምዝ ፈነወ እግዚእ ኢየሱስ ክልኤተ እምአርዳኢሁ ወይቤሎሙ፦ ሑሩ ሀገረ ዘቅድሜክሙ ወይእተ ጊዜ ትረክቡ እድግተ እስርተ ምስለ ዕዋላ፤ ፍትሕዎሙ ወአምጽእዎሙ ሊተ። ወእመቦ ዘይቤለክሙ ምንተ ትገብሩ፣ በሉ እግዚኦሙ ይፈቅዶሙ ወበጊዜሃ ይፌንወክሙ። ወዝ ኵሉ ዘኮነ ከመ ይትፈጸም ዘተብህለ በነቢይ፦ በልዋ ለወለተ ጽዮን፣ ነዋ ንጉሥኪ ይመጽእ ኀቤኪ ጻድቅ ወየዋህ እንዘ ይጼዐን ዲበ እድግት ወዲበ ዕዋላ። ወሐዊሮሙ አርዳኢሁ ገብሩ በከመ አዘዞሙ እግዚእ ኢየሱስ ወአምጽኡ እድግተ ወዕዋለ ወረሐኑ አልባሲሆሙ ላዕሌሆሙ ወተጽዕነ እግዚእ ኢየሱስ ዲቤሆሙ። ወዘይበዝኅ ሕዝብ ነጸፉ አልባሲሆሙ ውስተ ፍኖት ወካልኣንሂ መተሩ አዕጹቀ እምውስተ ዕፀው ወነጸፉ ውስተ ፍኖት። ወሕዝብሰ እለሂ ይመርሑ ቅድሜሁ ወእለሂ ይተልዉ ይጸርሑ ወይብሉ፦ ሆሳዕና ለወልደ ዳዊት፣ ቡሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር፣ ሆሳዕና በአርያም። ወበዊኦ እግዚእ ኢየሱስ ኢየሩሳሌም ተሀውከት ኵላ ሀገር እንዘ ትብል፦ መኑ ውእቱ ዝንቱ? ወይቤሉ አሕዛብ፦ ዝ ውእቱ ኢየሱስ ነቢይ ዘእምናዝሬት ዘገሊላ። ወቦአ እግዚእ ኢየሱስ ቤተ መቅደስ ወሰደደ ኵሎ እለ ይሠይጡ ወይሣየጡ በቤተ መቅደስ ወገፍትአ ማእዳቲሆሙ ለመወልጣን ወመናብርቲሆሙ ለእለ ይሠይጡ ርግበ። ወይቤሎሙ፦ ጽሑፍ ዘይብል፣ ቤትየሰ ቤተ ጸሎት ይሰመይ ወአንትሙሰ ረሰይክምዎ በዐተ ፈያት ወሰረቅት። በእንተ ዕውራን ወሐንካሳን። ወመጽኡ ኀቤሁ ዕውራን ወሐንካሳን በቤተ መቅደስ ወአሕየዎሙ። ወሶበ ርእዩ ሊቃነ ካህናት ወጸሐፍት መንክረ ዘገብረ ወደቂቅኒ እንዘ ይጸርሑ በቤተ መቅደስ ወይብሉ ሆሳዕና ለወልደ ዳዊት፣ ኢሐወዞሙ አላ አንጐርጐሩ። ወይቤልዎ፦ ኢትሰምዕኑ ዘይብሉ እሉ ደቂቅ? ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ፦ እወ፣ አልቦሁ አመ አንበብክሙ ዘይቤ፣ እምአፈ ደቂቅ ወሕፃናት አስተዳሎከ ስብሐተ? ወኀደጎሙ ወወፅአ አፍአ እምሀገር ወቦአ ቢታንያ ወቤተ ህየ። በእንተ በለስ ዘተረግመት። ወጸቢሖ እንዘ የዐርግ እግዚእ ኢየሱስ ሀገረ ርኅበ ወርእየ ዕፀ በለስ በፍኖት ወሖረ ኀቤሃ ይንሣእ ፍሬ እምኔሃ ወኢረከበ ውስቴታ ዘእንበለ ቈጽል ባሕቲቱ። ወይቤላ፦ ኢይኩን እንከ ፍሬ እምውስቴትኪ ለዓለም። ወየብሰት በጊዜሃ ይእቲ በለስ። ወርእዮሙ አርዳኢሁ አንከሩ ወይቤሉ፦ እፎ በጊዜሃ የብሰት ዛቲ በለስ? ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ፦ አማን እብለክሙ እመ ብክሙ ሃይማኖት ወኢትናፍቁ፣ አኮ ክመ ዕፀ ባሕቲቶ ዘትገብሩ አላ ለዝንቱ ደብር ለእመ ትብልዎ ተንሥእ ወተወረው ውስተ ባሕር ይከውን ለክሙ። ወኵሎ ዘሰአልክሙ በጸሎት እንዘ ትትአመኑ ትነሥኡ። በእንተ እለ ተስእልዎ ካህናት ወረበናት ለእግዚእ ኢየሱስ በመባሕተ መኑ ትገብር ዘንተ። ወበዊኦ ቤተ መቅደስ እንዘ ይሜህር ቀርቡ ኀቤሁ ሊቃነ ካህናት ወመላህቅተ ሕዝብ እንዘ ይብሉ፦ በመባሕተ መኑ ትገብር ዘንተ ወመኑ ወሀበከ ዘንተ ሥልጣነ? ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ፦ እሴአለክሙ አነሂ አሐተ ቃለ፣ ወእምከመ ነገርክሙኒ አነሂ አየድዐክሙ በአይ ሥልጣን እገብር ዘንተ። ጥምቀቱ ለዮሐንስ እምአይቴ ውእቱ፣ እምሰማይኑ ወሚመ እምሰብእ? ወኀለዩ በበይናቲሆሙ ወይቤሉ እመ ንብሎ እምሰማይ ይብለነ በእፎኬ ዘኢአመንክምዎ። ወእመሂ ንብሎ እምሰብእ ንፈርሆሙ ለሕዝብ እስመ ከመ ነቢይ ይሬእይዎ ለዮሐንስ። ወአውሥእዎ ለእግዚእ ኢየሱስ ወይቤልዎ ኢነአምር። ወይቤሎሙ ውእቱኒ አነሂ ኢያየድዐክሙ በአይ ሥልጣን እገብር ዘንተ። በእንተ ምሳሌ ዘክልኤ አኀው። ወምንተ ትብሉ? ብእሲ ቦቱ ክልኤቱ ደቂቅ አኀው ወይቤሎ ለቀዳማዊ ወልድየ ሑር ተቀነይ ዮም ውስተ ዐጸደ ወይንየ። ወአውሥአ ወይቤ ኦሆ እግዚእየ ወኢሖረ። ወለካልኡኒ ዘይንእስ ይቤሎ ከማሁ ወአውሥአ ወይቤ እንብየ ወእምድኅረዝ ነስሐ ወሖረ። መኑ እንከ እምክልኤሆሙ ዘገብረ ፈቃደ አቡሁ? ወይቤልዎ ደኃራዊ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ አማን እብለክሙ ከመ ኃጥኣን ወመጸብሓን ወዘማውያን ይቀድሙክሙ ውስተ መንግሥተ እግዚአብሔር። እስመ መጽአ ኀቤክሙ ዮሐንስ በፍኖተ ጽድቅ ወኢአመንክምዎ፣ ኃጥኣንሰ ወመጸብሓን ወዘማውያን አምንዎ፣ ወአንትሙሰ ርእየክሙሂ ኢነሳሕክሙ ድኅረ ለአሚን ቦቱ። በእንተ እኩያን ገባእት። ወመሰለ ሎሙ ወይቤሎሙ ካልእተ ምሳሌ ስምዑ። ብእሲ በዓለ ቤት ተከለ ዐጸደ ወይን ወገብረ ሎቱ ጸቈነ ወአክረየ ውስቴቱ ምክያደ ወሐነጸ ማኅፈደ ወሤመ ሎቱ ዐቀብተ ወነገደ። ወአመ በጽሐ ጊዜ ፍሬሁ ፈነወ አግብርቲሁ ኀበ ዐቀብት ከመ ያምጽኡ ሎቱ እምፍሬ ወይኑ። ወአኀዝዎሙ እሉ ዐቀብት ለአግብርቲሁ ወቦ ዘቀተሉ ወቦ ዘወገሩ ወቦ ዘቀሠፉ። ወእምዝ ፈነወ ካልኣነ አግብርተ እለ ይበዝኁ እምቀደምት ወኪያሆሙኒ ከማሆሙ ረሰይዎሙ። ወድኅረ ፈነወ ኀቤሆሙ ወልዶ እንዘ ይብል የኀፍርዎ ለወልድየሰ። ወሶበ ርእይዎ እሉ ዐቀብት ለወልዱ ይቤሉ በበይናቲሆሙ ነዋ ዝ ውእቱ ወራሲሁ ንዑ ንቅትሎ ወንርከብ ርስቶ። ወነሥእዎ ወአውፅእዎ አፍአ እምዐጸደ ወይን ወቀተልዎ። ወአመ መጽአ በዓለ ዐጸደ ወይን ምንተ እንከ ይሬስዮሙ ለእሉ ዐቀብት? ወይቤልዎ በእኪት ይቀትሎሙ ለእኩያን ወወይኖሂ ይሁብ ለካልኣን ዐቀብት እለ ይሁብዎ ፍሬሁ በበጊዜሁ ወበበአግዋሊሁ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ አልቦሁ አመ አንበብክሙ ውስተ መጻሕፍት እብን እንተ መነንዋ ነደቅት ይእቲ ኮነት ውስተ ርእሰ ማእዘንት እምኀበ እግዚአብሔር ኮነት ዛቲ ወነካር ይእቲ ለአዕይንቲነ። በእንተ ዝንቱ እብለክሙ ከመ ይነሥእዋ እምኔክሙ ለመንግሥተ እግዚአብሔር ወይሁብዋ ለካልኣን እለ ይገብሩ ፍሬሁ። ወዘሰ ወድቀ ዲበ ይእቲ እብን ይትቀጠቀጥ ወለዘሂ ወድቀት ዲቤሁ ትደምቆ። ወሰሚዖሙ ሊቃነ ካህናት ወፈሪሳውያን ምሳሌያቲሁ አንከሩ ወአእመሩ ከመ በእንቲአሆሙ ይብል። ወእንዘ ይፈቅዱ የአኀዝዎ ፈርህዎሙ ለሕዝብ እስመ ከመ ነቢይ ውእቱ በኀቤሆሙ።